Aatsitassarsioqatigiiffik Ironbark Zinc Nunatta Kangiata Avannaarsuani aatsitassarsiorniarunnaarpoq, naak nunatta karsia milliardilikkaanik isertitaqarnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq. Qanoq pisoqalernera nalunngilarput, kisianni soorunami iluatsissinnaanissaa neriuutigigaluarparput. Inuugujoq, qulequtaasat saniatigut Avannaata Qimussersuaqarnissaanut tunngasoq ullumikkut takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput sammeqqaassavarput, tassa aatsitassarsioqatigiiffik Ironbark Zinc Kangiata Avannaarsuani aatsitassarsiorniarunnaarpoq. Ukiuni 14-ini aatsitassarsiortoqarnissaa nunattalu karsia milliardilikkaanik isertitaqarnissaa naatsorsuutigineqaraluarpoq. Maani Citronen Fjordimi zinkimik aatsitassarsiortoqarnissaa Ironbark Zincimit sulissutigineqarunnaarpoq. Sulisut ikinnerpaamik 500-unissaat nunattalu karsianut 2,6 milliarder koruuninik isertitaqarfiunissaa sulisuniillu akileraarutitigut 2 milliarder koruuninik isertitaqarfiunissaa Ironbarkimit naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq. Det kom desværre ikke helt som en overraskelse, fordi vi Tamanna ajoraluartumik tupaallaatigivallaanngilarput, qanoq pisoqalernera nalunngilarput, kisianni soorunami iluatsissinnaanissaa neriuutigigaluarparput. Det er jo ikke altid, at det lykkes. USA-mi aningaaserivimmit EXIM-imit 4,3 milliarder koruuninik aningaasaliiffigineqarnissamut pilersaarut qulakkeerneqaraluarpoq. Suliffeqarfiulli suleqataasuni allanit pisariaqartitaminik aningaasaliiqataatitsiniarnini iluatsinngilaa. Ironbark A/S pinngitsaaliissummik maanna atorunnaarsitaaleruttorpoq. Aatsitassarsiornermi suliniuterujussuaq pineqarpoq. Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornermi soqutiginninnermut tamanna qanoq sunniuteqassanersoq aatsitassanut naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Forhåbentlig ikke så meget. Dels så var det selvfølgelig et meget fjerntliggende projekt. Sunniuteqangaatsiannginnissaa neriuutiginarpoq, suliniut ungasissorujussuarmi inissisimasoq assartugassallu aqqutissarsiornerata tungaatigut ilungersunartulik pineqarpoq. Tamanna ilisimavarput. Sumiiffimmi ukiunaallugu aatsitassarsiortoqarsinnaagaluartoq umiarsuarmi ukiumut qaammatit marluinnaat tikinneqarsinnaasassaaq. Suliniut uniinnannginniassammat piginnittuusimasut soqutigisaqaqatigiillu allat attavigineqaraluarput. Aqqutissarsiornerullu tungaatigut pissutsit aatsitassallu akukkikannernera pissutigalugit soqutiginnittoqanngilaq. Suliffeqarfiup matunissani maanna pilersaarusiorpaa torersaanerlu aallartillugu. Og når det er tilendebragt, så skal vi så vurdere, hvad der sker med området fremadrettet. Om der er Tamanna pereerpat sumiiffik qanoq pineqassanersoq neqeroortoqaqqissanersorlu siunissami paasinarsissaaq. Nedlukningsdelen af det eksisterende projekt. Nuummi angut 42-nik ukiulik ilaquttaminut nakuusernini ippassaq ualikkut tigusaassutigaa. Ilaqutaasut nalunaaqutaq 15.47 politiinut nalunaarutiginnimmata angut sisamanngoriilaartoq tigusarineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit taama nalunaaruteqarput. Angut nakuusernini allanillu ulorianartorsiortitsilluni pinerluttuliorsimanini pissutigalugit ullumi sassartinneqassaaq, Kalaallit Nunaata Politiivini sillimasut pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Politiit angutip tigummigallarnerani sassartissavaat. Ilaqutaasoq nakuuserfigineqarsimasoq 64-inik ukioqarpoq. Nakuuserfigineqartorlu ajunngitsoq, inuunerminillu navianartorsiunngitsoq, politiit sillimasut pisortaata aamma oqaatigaa. Taavalu arlalinnik pissangatigineqartaqisoq, tassa Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnissaanut nuna aputeqassanersoq aaqqissuisut Qasigiannguani qimmiutillit peqatigiiffianeersut suli pissangassutigaat. Unammersuarnissarli una qaammat naalerpat ingerlanneqassasoq suli pilersaarutaavoq. Aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022. 2022-mi Avannaata Qimussersua Qasigiannguani ingerlanneqarmat aaqqissuisut ukioq manna aamma aaqqissuisussat Qasigiannguani qimmiutillit peqatigiiffianeersut silap qanoq innissaa pissangassutigiinnarpaat. Tassa pissanganartorsiorpugut soorunalimi allatut sinerissamitut aput amigaatigivarput. Henrik Jensen. Avannaata Qimussersuata ingerlanneqannginnerani angunniuttoqareeraangat qimussit 24 annguttarmata unammersuariat isiginnaariat qimmerpassuillu sukkaniuffimmukaasarput. Tassa tassunga qaqqissinnarlutik. Pilersaarutit taamaaginnassappata marsip 25-ani meeqqat marsillu 28-ani inersimasut Qasigiannguani qimussimik sukkaniunnissaanut avataaniit isiginnaariat 500-t qimmillu 300-t missaat Qasigiannguanukarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa piareeqqagaluarpugut, imaluunniit piareeqqavugut. Illoqarfitsinni suliffeqarfiit ilai tapersersuillutik maannamut ingerlapput qujanaqisumik. Aallarfiat Innap Ataanik taaneqartarpoq Qasigiannguaniissimasut. Qasigiannguarmiut marsip qiteqqunnerani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut angunniunnissaat aamma pilersaarutaavoq. Anorissaqarami suli. Taava anorlereeruni ulluni allersunni nittaalassaqaraluarpoq. Anorlereerpat tappanna ingerlavissaq misissuataarniarparput. Qasigiannguani innuttaasut siorna 952-iupput Avannaatalu Qimussersuaqaraangat inuppassuit tikeraartarnerat nuannarineqarlunilu sungiusimaneqartoq Kaapa Rosbach oqarpoq. Avannaata Qimussersuaqartoqartillugu sumiluunniit pingaartumik aamma Diskobugti Qasigiannguit Ilulissakku Qeqertarsuakkunni ingerlanneqaraangamik aamma inuppassuit Diskobugtimiit tikeraartarput isiginnaariat. Tamannalu malugilluartaqaarput inulerujunngortarmat illoqarfitsinni. Sukkanersaasut tupinnaannartumik ingerlassuataarput. Uummannap Upernaviullu eqqaaniit peqataasussat timmisartukkut angallammillu Qasigiannguanut apuunniarneqarput. Uummannap eqqaamiui Upernaviullu eqqaamiui taakku kisimik silaannakkut angallanneqartussaapput Ilulissanut. Taava Ilulissaniit angallammik Qasigianngualiaanneqassapput, taavalu aamma unammersuarneq naammassippat Ilulissiaanneqassallutik. Tassa apuuppoq Anton Stritch. Aaqqissuinerullu iluatsinnissaa neriuutigineqarpoq. Tatsit qimusserfissat isumannaattoriugaluartaani kisimi aput amigaatigivarput. Folketingimulli qinersisoqartussanngornera pissutigalugu meeqqat inersimasullu unammersuarnissaat KNR TV-miit aallakaatinneqartussaajunnaartoq KNR TV-mi pisortap Mathias Davidsenip Qanoroomut ilisimatitsissutigaa. Nunarsuatta ilaanni pisunut maanna saassaagut Kangia Qiterlermi sorsuffiusumiit aallarniuteqassalluta. Kangia Qiterlermi aaqqiagiinngittoqarnerani timmisartuutileqatigiiffippassuit timmisartuussinertik unitsimmassuk inuppassuit nikeriarsinnaajunnaarput. Dubaimiit timmisartoq siulleq Tysklandimut ualisoq mippoq. Angespannt. Pissanganarpoq, annilaanganarpoq, maannali maaniileratta nuannaaqaagut. Amerikamiut Israelimiullu Iranimut arfininngormat saassusseqqaarput. Maannamullu saassussisaqattaarnerit ingerlanneqarlutik. Frankrigip atomip nukinganik qunusaarisinnaanini Europami annertusiniarlugu suleqatiserinninnera Danmarkimi oqartussanit akuersaarneqarpoq. Je viens aujourd'hui annoncer à la nation une évolution. Danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip tusagassiortunik katersuutitsinerani ippassaq ataasinngornermi tamanna nalunaarutigaa. NATOp ilaasortaani nunat pingasut atomip nukinga atorlugu sakkussianik qunusaarutaasinnaasunik USA, Tuluit Nunaat Frankrigilu peqarput. Europap atomip nukinga atorlugu sakkussianik qunusiarinnissinnaanera pitsanngorsarneqassaaq, ajoraluartumik tamanna pisariaqarpoq, ministeriuneq oqarpoq. Russit ukiuni aggersuni sorsuunnermikkut pigaluttuinnarnissaannik ilimasulluni taama oqarpoq. Et nous devons penser notre stratégie de dissuasion dans la profondeur. Suleqatigiinnissaq Danmarkimit akuersaarneqartoq atomilli nukinganik Danmark sakkussiorfeqalissanngitsoq matumani aamma erseqqissaatigineqarpoq. Se nommera l'Invincible et naviguera en 2036. Norgemi politikerip Lars Halbrechtsenip Aaja Chemnitz aamma Lisa Murkowski Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanut innersuuppai. Norskit inatsisartunut ilaasortaata Lars Halbrechtsenip Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz aamma Amerikamiut senaatoriat Lisa Murkowski Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanut innersuussutigai. Taassuma tamanna KNR-imut paasissutissiissutigaa. Norskit inatsisartuini ilaasortap oqarnera naapertorlugu Aaja Chemnitz aamma Alaskami senaatori Lisa Murkowski USA-mut tunngatillugu ilungersuassuteqarnermut atatillugu pingaarutilimmik inissisimanertik pissutigalugu ataqqinaammik nersornaaserneqartariaqarput. Politikerit taakku marluullutik USA-mi senaatorit Danmarkimi Folketingimi ilaasortat aamma Kalaallit Nunaanni inatsisartunut ilaasortat akornanni Folketingimi ataatsimiinnissaat januaarimi sulissutigaat. Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaata USA-mut ilaasariaqarnera arlaleriarluni oqaatigereeraalu senaatorit tikeraarnerat pivoq. Aaja and Lisa have been working together. Aaja aamma Lisa Amerikamiut præsidentiata aaqqiagiinnginneq pilersissimasaat nunaminni annikillisarniarlugu qanimut suleqatigiissuteqarput. Taakku marluk aaqqiagiinnginnermut annikilliliinissamut suleqatigiilluarput. USA præsidentiata Kalaallit Nunaannik tiguaarusunnera Issittumi piffissami matumani aarlerinarnerpaasoq Lars Halbrechtsenip aamma oqaatigaa. Taavalu naggasiutissatsinnut saappugut. Japanimi uumasuusivissuarmi aapakaajaraq sumiginnarneqarsimasoq inunnit millionilikkaanit takuneqareersorlu ussatigineqaqaaq. Aapakaajaraq Ponds siorna juulip 26-ani inunngormat arnaminit sumiginnagaalerpoq ukiortaariitsiartorlu uani eqimattaniilerpoq. Aapakaajaraq siullermik februaarimi assilineqarami aapakaaqataannit ajattugaavoq kisimiittorujussuullunilu. Uumasuusivimmi paarsisut aapakaajaraq saammarsarniarlugu orangutanguu bamser tunniuppaat. Uumasuusivissuarmilu pulaartut aapakaajaraq ajattugaasoq arajutsinngilaat assimmi inuit attaveqaqatigiittarfianni siammarterneqarput. Aapakaajaqqap bamsini immini angineq nassatariuarpaa aapakaallu eqimattaakornanni akuliunniassammat tassaniitinneqarpoq. Naak ilaluarineqaraluartoq akiuussinnaassusaa tarnikkut nukittunera angusaalu pillugit maluginiaqquneqarput. Sunali tamarmi ammuinnaq ingerlanngilaq, Ponds kingullertigut eqimattaneeqatimi akornanniinnerulersimasoq AP-mit allaaserineqarpoq. Ilimagineqarporlu bamsini suli nassatariallassagaa. Aapakaajaraannguaq IKEA-meersumik bamsilik takuneqareersorlu bamsit Japanimi USA-mi Korea Kujallermilu pisiniarfinni nungunneqareersimasut Washington Post allaaserisaqarpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit unnuk mannamili AWG-lerineqassaaq. Siullertut inuit pinnguaataanik Arctic Sportsimut aamma Dene Gamesimut tunngasumik piviusulersaarusiaminnik tallimanngorpat Katuami takuteqqaarneqartussanngulersumik Dieter G. Heilmann aamma Peter Jensen pulaartigineqassapput. Taassuma saniatigut Arctic Winter Gamesip Canadami marsip arfineq aappaaniit marsip 15 ilanngullugu ingerlanneqartussaq sammineqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.